مزاں زیروں یوٹیوب چکا مختا سنگت شرما ڈساں اے کھڑدے معاملات نیما یار شاک سرگندے میں علاقہ نیما فیملی یعنی مسئلہ مسائل بیان کوں، زیادہ تر فیملی مسائل آج کل بلائے بیت کروں۔ ہر فیملی زال کر کوئی نہ کوئی مسئلہ ضرور ہستے۔ یا تو میں مڑ پلواشے کوئی مطلب مڑ تی چکانی خیال چنکاں یا خرچہ چندا یا کوئی ماستاں کو کھلڑے بیفی۔ دا مسئلہ ای بھی کا زال کستے ناراض بیفتی پیکواں رو یا یہ ماست پیفتی جنک کافتی لوگا بروں۔ پیش ات روٹین ارگاؤ کہ کوئی مسئلہ مسئلے بیتیں، مثلاً پیس ناراض بیتیں یا جنک کیشا خیال آ چیک نہ نیتے، مطلب ہے آ تی جنک لوگا برت شو کان پدا ڈا مردا اٹھتا لوگا نشتگا بھی مطلب آباد چنکنا مودا نشتگا بھی، لیکن نی اج کل دور بھی تو چینج نی کا ناراض بوں جنک رو لوگا شو کان پدا سدھے گا بی بی کہ عدالت ءَ وتی ابا پجیا یا براتانی پجیا عدالت ءَ کیس دائر کاں، بھائی جان ما مہ وتی ابا میانی لوگ ءَ راں یا براتانی لوگ ءَ راں، مئی خرچہ مئی مڑ چی دگ نہ، نہ من آباد کان، نہ مئی خرچہ دا، نہ مئی چکانی خرچہ دا۔ تو لہذا مئی خرچہ عدالت مکمل، مئی خرچہ عدالت مقرر کاں، نہ شمی مڑ دا شمی خرچہ گرد ہے۔ اور عام روٹین نیما عدالت آئی واقعی ہیں، یہ خرچہ مقرر کاں، بی بی اے خرچہ مقرر کاں، بی بی اے تقریباً 7000 مقرر کنگے، چکانی 6000، 6000 روپے مقرر کنگے، مڑد آمدنی ہے دہ سو تک تو مطلب یعنی خرچہ مقرر کنگے۔ لیکن آج کل نوکیں ٹرینڈ ہے کہ اگر ایرگیں کوئی معاملات بیک سے نا، مئے مارکا چوکاں اگر زال ناراض بیتو، اشتو وتی پیکواں یا پتا چک تو کوئی وجہ بیتو، کوئی ناراضگی بیتو، فیملی مڑ چوکاں مڑ کہ تھانوا درخواست دا سائیں، مئی جن، مئی زال لاف نیما چکیو تو فلاں تاریخ سائیں ایشاں چوک تو مئی چک ضائع تو ایشاں پریشر سٹگ واسطہ کہ تاکہ بلاں دیمی پارٹی فریق یا زالا واپس کاں یا میاں چک ہے، چک ضائع کنین گئے کہ کیسا کنگے فرضی ہیں یا باویں سچائی ہیں نیما تو کیس دائر کاں، تھانوا درخواست دا، عدالت درخواست دات کاں۔ بے مئی چک ضائع دے ڈا دال تھانو والا گوان جنو ہاں بے شا چک ضائع سوچ ہیں۔ ماتانی واسطہ خواتینانی چکا پریشر سٹے واسطہ کم پریشانی یہ باعث جڑی کر دیتا۔ حقیقت چکا مبنی اکثر دروگ چکا مبنی ہوں، پتہ لگی کہ یار نی یہ بی بی ناراض بھی دشتو نی تانی جنن یہ عدالتا لازمی رو۔ تی خرچانی دعویٰ کاں، تی چکانی خرچانی دعویٰ کاں، تی جیز ہے دعویٰ کاں، تی حق مور ہے دعویٰ کاں، نی مر کلی نا۔ تو روٹین جڑے تھے آج کل جہاں زیادہ تر عدالتا زال کر کھے تی خرچانی واسطہ۔ ڈا یہ گوشگ ءِ مقصد ایش انت کہ درخواست دا یہ گھبرائن کا ضرورت نہیں، درخواست چونکہ دروگ چکا مبنی۔ اگر ایرگیں کوئی درخواست دے داشا فی الفور تی خرچانی دعویٰ کنے، جیز ءِ دعویٰ کنے، تی چکانی خرچانی دعویٰ کنے، عدالت ءَ فیملی کورٹ نیما بی بی بلاں بے تی خرچانی دعویٰ کاں، شو کاں پدا ایڈیشنل نیما اگر درخواست چل گئے یا تھانوا درخواست چل گئے، ڈاں پرچہ درج نہ کھن، کھت نہ کھنو، چونکہ عدالت شی کہ کوئی زالے دی خرچے واسطہ کہے، وتی حق حقوق کے لوٹے واسطہ عدالت کہے، دا آئی روک واسطہ یہ ہتھکنڈاں استعمال کنو، آئی چکا دیوانی کیساں کنو، آئی براتانی چکا پرچانی کنن گئے کوشش کنو، آنی طرح طرح آنی مطلب ہے پریشرائز کنن گئے کوشش کنو تاکہ آ بلا تی حق گرگا عدالت میں ہے۔ دا گوشگے مقصد میں شے اگر آن کسے کیر کے درخواست ہے دا کہ بھئی مئی چک ضائع تو مرد پلوش ہے۔ دروگ چکا مبنی بیتو، سچ چکا مبنی بیتو، ترا لازمی آ بگتینگی بی۔ اگر دروگ چکا مبنی بیتو، ڈا درخواست خارج بی، ڈا عدالت آنگی اسپورٹ نخان، چونکہ عدالت سمجھی کہ چونکہ تو وتی فیملی کیسا کہ دائر کنے، ڈا عدالت تو فیملی کیسا کاغذاں شوندی ہے کہ بھئی جناب، مکہ فیملی ما ناراض بیتو اشتگاں یا ڈٹوک مروا دعویٰ کنا۔ تو اشک تے آئی پیش آت کت پر درخواست داتو کہ بھئی مئی چک ضائع کتے فلانے ٹینگے، ازال آ کہ مات پتاں براتاں گڈر تو فلاں ڈاکٹر ات فلاں فلاں، لہذا ایشاں پرچا کٹ۔ یہ دروگ چکا مبنی ہے، من صرف تی خرچانی گرگ واسطہ، چونکہ من لوگا اشتگا تو من شک شکتا من خرچاں گراں، مئی خرچاں دے نہ آباد کنے، نہ آباد کتے جی نہ ڈما عدالت آت کہیں کانی دروگ چکا مبنی ہے۔ شوکاں پدا عدالت آں کیسا خارج کتا آنیگا، آں چک ضائع کنگ والا نہ، چونکہ عدالت ایشی سمجھتگاریں کہ ایرگیں پرچہ، ایرگیں درخواست یا براتانی چکا پرچہ آنی کنگ یا کل ہی خاتونیا، ہی زالیا، شی عدالت آفتی حقوق گرگا شی روک گئے ہی پلاننگ ہے۔ مبتانی شکریہ بابا، شکریہ لائیو کسٹنگ یاد کو منگا۔ شے مبتانی شکریہ، تھینک یو۔ آؤ کہ سنگت گندے تھی، فیض بزدار ایڈووکیٹ تاؤں سو۔